Bi gâp, gâp mbơh ma may, may jêng Pêtrôs. Gâp mra ndâk ngih Brah gâp ta kalơ lŭ aơ, lĕ mpông phung khât mâu dơi đah păng. Nơm bu he sat rah, he sat rah jêh ma pơh. Pêtrôs, Kôranh Brah gâp ăn jêng khoa ma may. May dơi pơk, jêh may dơi nchăng. Mâm he rkăng nây. Pêtrôs jêng nơm bu lŭ jêh. Kôranh Brah ŭch dơm tâm Pêtrôs. Gay ma Pêtrôs đŏng mbơh nkoch nơm he mhan ueh Kôranh Brah. Khân ay may jêh ri gâp tâm ban đŏng. Kôranh Brah ŭch ndâk tâm he jêng ngih ma Kôranh Brah. Lơi ôh he mĭn lah ngih Brah nơm aơ, ngih Brah nơm ri, sang ay dơi ƀĭng ñu, ƀĭng ih, ƀiă sang ay dơi kâo. Lah he mĭn kơt nây jêng ngai ngăn. Tơlah he mĭn ngih Brah nơm aơ, ngih Brah nơm ri he mĭn ngai ngăn. Tâm ndrom sƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi, Kôrantô du rơh, nkô̆ 3, trong 16. Nuih n'hâm khân ay may jêng? Mâm jêng bân. Ngih ma Brah kloh ueh, Brah Ndu gŭ. Lah he gĭt năl he nơm. Mbu he jêng. Kôranh Brah ŭch ndâk ngih Brah păng tâm gâp, tâm khân ay may, lĕ rngôch phung he chroh ma Kôranh Brah. Ri mông aơ dăn ta ndŭng kơl ăn he gĭt năl ngih Brah ngăn Kôranh Brah, geh Kôranh Brah nơm ndâk tâm ăp nơm he mĭn, ăp nơm he rvê, ăp nơm he nơr, ăp nơm he gơih ma nau ndâk njêng kan nây. Lah he mĭn ma nau he nau ŭch, gơnh dŭt, gơnh roh, gơnh dĭl. Tâm njêng nây, tâm gŏ nây, nau he rôt rêng jêng kơt ma tơm si i he ta Việt Nam geh. Lah he gŏ tâm mâm tơm si nây, tơm si jê̆ đêt lah he rê kuăl. Nhăp rôt rôt, nkai he ma dĭng ling tay. Sa rô tơm si nây. He gâp ta ƀon he, yor ay jêh jêh nây gâp ŭch ƀon tơm si nây. Hăn tây sơmŭt nây weh nây rô. Gŏ tơm si nây rôt rêng jêng. Nê jêng nau rêh jêng tơm si nây, ơm kơt nây. Kon rêh he tâm ban nơm ơm kơt nây. Mâm ƀư, yorlah he geh nau tih tâm he. Gŏ nê ta rôt rêng jêng dơh. Lah he geh Kôranh Brah tâm trôm he. Mâu geh dơi rôt, mâu geh dơi rŭch, mâu geh dơi du, mâu geh dơi nchuăt, mâu geh dơi dĭl ôh, yơn mbah ndâk njêng ngih Brah ngăn ma Kôranh Brah. Tơm si nê, i rôt nê, ơm tâm săk pa kơt nê. Nau rêh jêng he, ơm geh kơt nê. Yorlah nau tih gŭ tâm he. Yor geh Kôranh Brah gŭ tâm he. Mâu geh hôm nau i rŭch, mâu geh nau i plơ̆, mâu geh nau i dĭl, mâu geh nau he lah mĭn ma nau tĭng nglay săk tŭ chô. Ăn he gĭt mbu he jêng ta năp Kôranh Brah. Ngih Brah ngăn, geh Kôranh Brah ndâk njêng. Kơt ri he hăn tâm dâng đŏng trong Êphêsô nkô̆ 5 trong 23. Jêh ri păng ri săm kăl chêk tâm mâm lu nê. Okay. Êphêsô nkô̆ 5 trong 23 lah kơt nê. Kôranh Brah sŏk i rup tay sai đah ur, gay ma gĭt ngih Brah. Kôranh Brah đah ngih Brah Ndu. Sai, yorlah sai jêng bôk ma ur. Jêng bôk ur păng, tâm ban ma Brah Krist jêng bôk ma ngih Brah. Phung ngih Brah jêng, mâm jêng, săk jăn păng, jêh ri păng jêng nơm tâm rklaih ma phung ngih Brah. He phung chroh, bân phung chroh, nau ngơi Bunong he. He lah ngơi biăk, nsum lĕ rngôch. Hên hăn tâm bri jun. Păng ri kăt, oh bu Êwa di lah. Tâm bri Êwa. I nê ur he, ôi. Păng lah ur he ri ur bân păng. I nê ur he lah ur gâp, i nê kônh may di lah. Gâp ma che di, che. Philip lah, may lah ur he, ur hên nông păng mâu. Phung ri gĭt am kanh ur bu gĭt nông, lah ma ri. Lah may lah ur he, ri ur hên nông păng mâu. Mâm lah may, gay ma di may. Lah ur gâp he, ri. Jêng lah nau ngơi Bunong he, lah ma mâu geh nau lah roh jêng ngăn. Nau ngơi Bunong he mbah Việt Nam lah jay. Jêng jay nih, jay, jay gŭ. Lah mbah Kampuchia nau ngơi he jay mâm bu kuăl chuai. Jêng i kơt ri ăn he gĭt. Ngơi prah, ngơi biăt, ngơi năr, ngơi nong. Ƀiă lah ăn he năr. Ri he năr ăn nơ, ônŭn. Lĕ rngôch phung bân. Nau dŏng ngơi nsum. Lĕ rngôch phung he. Năr ai jêng săk jăn Kôranh Brah. Lah he gĭt năl he nơm jêng săk jăn Kôranh Brah. Kôranh Brah jêng bôk. Gâp khân ay may jêng jâng ti săk jăn tâm i bôk nê. Kôranh Brah jêng bôk. Mâu jêng nơm nti. Kôranh nơm nti, Kôranh ngih Brah. Mra kan a kan rê ôh jêng bôk tâm ngih Brah. Mbu jêng bôk tâm ngih Brah? Geh ăp he vay lah nê, yơn i bôk, he mi yơn i bôk, he jêng, bôk jêng, i lah mŭk, pa i bôk he nê, tâng gloi, pa. Nau ngơi nây uah, uah đŏng. Jêh lah, mbu jêng bôk tâm ngih Brah Ndu, jêng ngih Brah Ndu ngăn, jêng bôk tâm ngih Brah nây, Kôranh Brah Yêsu Krist jêng bôk, lĕ rngôch phung bân jêng săk jăn tâm bôk nây. Tâm mông aơ ăp nơm he ăn mĭn Brah tơlah he jêng săk jăn tâm măt ngai săk nây, tâm săk jăn Kôranh Brah, Kôranh Brah jêng nơm tâm mât tră ma phung ngih Brah, phung ngih Brah aơ mâu ôh jêng ngih. Yơ. Phung ngih Brah aơ jêng phung chroh. Yuăn de lah hội thánh, hội là con người chúng ta. Thánh là Đức Chúa Trời. Hội thánh tức là người thánh. Phung kloh. Bu lah he mhôm nê sĭn phung jơh, phung mhĭk, phung ôk, phung rmao, phung tâm lah, phung tâm jrel, phung tâm pă mpôl. Lah he gĭt năl he nơm jêng phung chroh, yơn nê hội thánh tức là chúng ta ở trong hội thánh này là người thánh của Chúa. Lah he mâu gĭt năl ri nơm, he mâu gĭt ôh nau he ndâk njêng ngih Brah. Tâm nau Yuăn lơ, Đấng Christ là đầu hội thánh. Brah Krist jêng bôk ma mpôl phung chroh, lah ma rlang a kloh kơt ri. Brah Krist jêng bôk ma phung chroh. Nau he rlang ta, Brah Krist jêng bôk ma ngih Brah. He uănh ngai ngăn. Ô, ngih Brah Bunong, ngih Brah Jrai, ngih Brah Lê, mâu. Brah Krist jêng bôk ma phung chroh. Phung chroh jêng, lah gâl lah phung chroh, lah ngih Brah, lah phung ngih Brah jêng săk jăn, lah phung chroh jêng săk jăn păng. He jêng săk jăn păng, bân jêng săk jăn tâm Kôranh Brah. Ăn he mĭn nanê̆ ngih Brah ngăn he jêng kăt nĕ, oh nô, kônh va, ăn gĭt năl kloh rah vah, bai nau Kôranh Brah nti. He hăn tâm ndrom sƀŭt Kôrintô du rơh, nkô̆ 12, trong 27, 28. Jăn oh nô, bu ta nê săm pet oh nô. Nô ndơ ao, nô tông kô̆ lĕ rkoi. Tô du rơh, nkô̆ 12, trong 27, 28. Bar pơh. Pô ri khân ay jêng săk ma Brah Krist, jêh ri jêng săk jăn tâm nơm jêng kô̆ ri. Brah Ndu ndơ ay jêng nau nê, jêh ri nau bu nau ay thay, jêh ri nau bu brah nau ji, phung nau bu, phung chiă uănh, phung kô̆ ri nau bu ê. Nây jêng he say tâm ngih Brah păng, Kôranh Brah ndrơm phung nây. Phung nây mâu jêng phung đar, phung rlưn, phung tâm lăp, phung tâm lôn, phung he lah gơh kan đao lơi. Lah kơt ri mâm ƀư, rnha ngih Brah ngăn đŏng lah mâu? Lĕ phung i Kôranh Brah dơm aơ jêng phung ndâk njêng kan Kôranh Brah. Nây mơ jêng bu kuăl jêng ngih Brah ngăn. Lah phung oh mon, lah phung mbơh lor, lah nơm nti kôranh nơm nti, lah phung i ƀư nau khlay, lah phung ƀư bah nau ji, phung kơl phung, phung chiă uănh, phung gĭt nau ngơi êng. Gâp jêng kôranh, gâp blao lơn ma nơm a, gâp blao lơn jêh ma ngơi dơm đôk đôk kơt nê, mâu mĭn mâu ntrŏng. Lĕ nau kan nây mâu di si mâu. Dần ra là đây là nhân sự để gây dựng hội thánh của Chúa là hội thánh thật. Lah mâu geh phung ngai aơ ngih Brah hên, na ur nha, oh nô he kuăl ngih Brah hên. Tŏng đŏng phung ngai aơ mâu lah mâu? Âk phung tâm bri mi a kuăl ngih Brah hên, tŏng phung ngai aơ mâu lah mâu? Phung ranh oh mon, phung mbơh lor, phung nơm nti, phung ƀư nau khlay, phung ƀư bah nau ji, phung kơl phung, phung chiă uănh, phung gĭt ngơi, phung nây tŏng mâu lah mâu? Tŭ ta ngih Brah he aơ sa mâu te tŏng. Sa mâu te tŏng, lah tât nar i phung mi hăn ta ngih Brah he. Hơi phung ji mi mê rang hŏ. Mâu phung kơ tây mâu. Phung kơ tây mâu phung kơ vơt, cha, mi kơ vơt mâu. I ji ma tâm si kơ ri dơm. Tức là dần thì là nói các thứ tiếng. Trong hội thánh chúng ta, Chúa trang bị những thành phần này để gây dựng hội thánh thật cho Chúa. Không phải là đơn giản. Kơ quay là hả bà?